So hi everyone, so welcome back to the new videos. Namai gu video ge i asui sang lei. Pelam mane a gu YouTube channel Zeme Technical Channels ge namai 1K subscribers complete tew de lei. 1K subscribers complete tewbe seube ze anui hezieme ze thang nga hung sang ku lei. Chipau ziegene a gu YouTube channels ge kangme, achu kehungme, kangiame, ramme zeme leine ne, gelu ze view tew gai, mak zene subscribe tew gai bi ziegene, namai 1K subscribers ame complete tew gai de lei, heube tuan du gai de lei. Nangnui hangge i mâ du pei ra ga lei, kane stu nangnui achu support tewbe pray ge support tew si gai ze bam lau heube, nangnui tage kiam gai de lei. 1K subscribers ze every new YouTubers tew ze bam kuramme hanggene, pemi hung sangme ke lei, dipau mai ne 1K complete tew ra mi, dipau mai ne watch hours, 4000 watch hours heube complete tew ra mi, dipau mai ne monetization tew ra mi heube, every new YouTubers beginning kuramme, namai i gume tew su ra kuramme hanggene, important sang ke lei 1K seube ze, 1K seube ze beginning de lei YouTube starting tew su kuramme hangge, chipau ziegene namai a gu channels ge 1K subscribe tew gai ze bambe, puipeume leine, peireige pei hera ne hingnam gai be lau, mak zene support tew gai peirei ne tew si ze bam lau heube, rangtau gai de lei. Suggestion number two ge ze, anui gu YouTube channels naka i teleu tat ze bam ze i hezie kane dam tat ze lamui lei. Hezie kane dam tat ze bam leu stu, achu kehungme ram ne subscribe tew gai de lei. Mak zene anui gu Zeme gu population ne cham lei. Chipau ziegene i ne hezie kane dam ze bam leu stu, mak zene i ne hezie kane dambe rimba ne a gu, i ne comfort tewbe ziegene, mak zene i Hindi lei ze kecheîna chi lei, mak zene English lei ze kecheîna chi lei. Kane stu, i ne Hindi dam maibe luge, comfort tew mak dam maibe luge, meram ne piebe luge, ngau siabe lei bam mu lei. Mak zene English ne dam maibe luge, ngau i makbe bam mu lei. Chipau ziegene i ne comfort tew tewbe, nang ne comfort tew tewbe, nang ne dam dau wi sai sui ze, i ne hezie kane ka video teleu ze bam lei. Hezie kane video teleu gai ze bam leu stu, nangnui ne subscribe tew gai ze bam namui. Mak zene nangnui ne content teleu ibe bam dizai na, naka population scale langba ne, India lei ze nka population first ge hangziu de lei, China peirei hangziu de lei. Chipau ziegene India ge heka teilung ze bam ze, nka kane teilung lau dizai na, Hindi na ya English tat tat ze lamui lei. Chipau ziegene nang content teleube luge, vlogging tewbe luge, nang gu video kaikeube luge, mak zene nang samsabe luge, nang ne Hindi chibe gu bam dizai na, Hindi ne dam dizai na, nang gu content i ze bam dizai na, nang gu channels ge 1 million, 2 million subscribers complete tew hang lei ze seu kela ze lamui lei. Chibe nangnui tage suggestion ka rangtau de lei. Nangnui video teleu dezai nangnui ne comfort tew tewbe tew ta lau, kane stu nang ne chibe gu bam dizai na, English ne tew dezai na i ntew gu lei, mak zene Hindi ne tew dezai na i ntew gu lei be suggestion kat pei tau de lei. Mak zene number three point ge pe luge i, namai a gu channels ge 1K subscribers complete tewbe ze, pe keu sena 7 months keseu ze i video lei ze regular upload tewbe tew mak lei. Kane stu hapta ke kena gu ma ne i video a lungsui ge kaikeu ra ning lei. Hapta ke ke kai ma lungsuibe lam lei ze lamui lei. Chipau ge a gu video, all video tew ze nka i video kaikeu zibe zam ze 50 above seu ze kaikeu se lamui lei. 50 above video kaikeube ge 7 months keu se, keu sena changbe mai ge a gu namai 1K subscribers complete tew lei, heube nangnui to ge ndu pe kai de lei. I ne point sa rangtau nei ba ne, namai ting YouTube tei ze bam kuramme, mak zai ne YouTube ge gu tei zai ne video pie ze bam kuramme, hangsa ma video pie ze bam leu stu subscribe tew mak lei sui e pi te kuramme la lei. Mak zai ne hangsa ma piebe leine subscribe tew tat ze lamui lei. Subscribe tew mak lei suibe rimba ne, penui YouTube gu rimba si sa ma, mak zai ne YouTube ge interest ga bi ziegene, penui YouTube channel ze subscribe tew mak ze bam lau lei, heube ning pe kai lei. Mak zai ne subscribe tew tat ze bam kuramme ne, penui gu content video kaikeube luge ngau i di dega emotional video ra mi, funny video ra mi, penui hangge ngau ibe bam ziegene subscribe button ge nim gai lu ze notification ge kaibe luge, ui zangpeu video upload tew keu rabe bam mai dezai ne, pa continue tew ze pi tat ze bam gu lei. Chipau ziegene naka video upload tew keu ze bam leu stu hangsa ma subscribe tew mak lei sui, subscribe tew du ning dau ma, YouTube ze nkau mi heube du prima du chi mak, subscribe tew dezai ne nkau wang gu mi heube du chi mak ze anui plan ne tat ze lamui lei. Chipau ge subscribe tew rabe seube ze YouTube channel ze free subscribe ku lei. Chipau ge nang subscribe tew ra nga ringkâng pei lau seu mak lei. Chipau ziegene naka every Android phone tei ze bambe, PC tei ze bambe, YouTube gu apps tei ze bam kut leine tage free subscribe ziegene, namaka nangnui ne a gu channels ge geu kechi lu ze, pie lu ze subscribe tew tau mak ze bam zai du subscribe tew dau wi lei seube nangnui tage rangtau gai de lei. Chipau ziegene YouTube ge geu tei zai ne free subscriber lei. Kane stu nangnui ne ngau ibe pie lu ze subscribe tew lei du nang sui nui sui lei heube suggestion kat tew ze rangtau gai de lei. Mak zai ne point kat ne kerai ge i ne video teleube dislike ngau ta di gu lam seu ze i ne video teleu lei. Chipau ze nangnui ne pie tau mak ze bam zai du YouTube ge geu lu pie dau wi lei heube nangnui tage rangtau gai de lei. Chipau dislike ngau ta ra hangge teleu makbe suage keraibe ting a kang tewbe ze like di ki mi, mak zai ne dislike di ki mi heube sa tew kam na bam lei. Kane stu update gene, anui hang pei wangbe ze like ngau ta, dislike ngau ta dibe ramme pelane pat ze lamui lei, chipau video teleu lui de lei. Chipau rune mak ze anui sume wang rabe ngka view zangbe YouTube gene update pei ba peu mak rei lei, kane stu update pei wang dau bui lei seube gu la lei. View zangbe anui audience dage sa tew ta di ze, deki view wang mi, mak zene view deki ka bam mi heube sa tew ta ra hangge update ge dam ze lamui lei. Suppose ne ngka every creators ramme, mak zene every YouTubers ramme, ni gum ning ze bam mi, a gu channels ke lei ze nangnui ne pi tau bam zene, view teliabe ne i gu mi, mak zene view telia makbe ne i gu mi heube, nangnui gu suggestion tew ze rang ai lau seube, rang tau de lei. Mai gu video apau ne loi ra tew ke lei, point ke kena seu ze rang keu de lei, mak zene a gu channels ke 1K subscribers complete tew gai zene, video teleu neibe ziegene, teleu de lei heube rang tau de lei. Pie dibe kangpuipeu ramme zatme, nangnui du tau de lei, pe dai gu video ne dau de kei. See you next video. Thank you.